sanang magdalang kapagnasan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayan sa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atiu banua, at king balang metung at metung kekami king mitmung kapanaligan keka. Bibili mi ing sarili mi, lalung ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Bang kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Bang kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Iya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, Panalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbabang lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamangumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aidake mi la ring alwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ne at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios ya ing makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king kayarian ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mo ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning imbut ku. Ing anak mung mal, a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, anung nu ku misadsad. Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Manalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atsu ka king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na la ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang kilelangan kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lang lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangkabus ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubling nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pagandian ta ne pu ing Oratio Imperata, siklaud tamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi na la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe ta la pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Rosario Macapanton, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king special intentions de Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Din Torres, Mr. Antonio Borlat, Jennifer Martinez, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Paula Joven, Aya Dizon, Roy Francis Dizon, Kennard Pineda, Mark Francis, and Lehana Anjo Campo. Para king alang anggang kapaynawan ding kaladua ra ri Ernesto, king kayang first death anniversary, Domingo, Edelberto Senior, Adoracion. Emelita, para king kayang 9 days, Manolito, 40 days. Antimu ran para karing kaladua ra ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Elmer, Resvi, Carmelita, Rodolfo, Gloria, Nestor Senior, Lydia, Milagros, Nestor Junior, Juanita, Felicing, Ricardo, Francisco, Dominga, Princess Joy, Vicente, Nelson Senior, Diosdado, Segundina, Javier, at Virgilio. Antifona. Ing Ginu ngana, potang datang ya ing Espiritu ning katutuan, ituru na kekayu ing sablang katutuan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Kapatad, king pamitipun tamu kaniting banal a Eukaristia, yapag ta la ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, kabang magdebosyun tamu king Indu ning Alang Anggang Saup. Ba ta ngan pu ngening maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad ta lang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ka Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ginu, ing Talasaup, ing Espiritung manibatan keka, katmuan no sanang sala ring pusu mi, at tairan na kami king sablang katutuan, antimo ing pengaku ning Anak mu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king panga-Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ing ninuman kekayu, ala yang matulid matul karing aliwa. Uling king pamanatul mu karing aliwa, atulan mu na pati ing kekang sarili. Uling ing dapat mu, ika mamamatul, ala namang pangayalwa ketang dapat na. Balu tamu king e ya magkamali ing Dios, potang atulan na la ring taung darapat karing anti kareting bage. Dapot ika, kakaluguran, daraptan mu la naman ding bage atulan mu karing aliwa. Isipan mu mu king miligtas na ka man king kayatulanan ning Dios? Magkagalang payalan mung ulaga ing maragul nang ganaka, pamanupaya, at kapibabatan? E mu wari balu king maganaka ya ing Dios, uling pakikuanan na lang abalik a lob? Dapot, uli na ning kesiasan mu lub, at ning pusu mung e biasang sumisi, lalu mung bubuntun king kekang sarili ing maragul a kaparusan a tatanggapan mu king aldo a mibungnus king kasbu na ning Dios at mipakilala ing matulid nang kayatulan. Uling ablasanan ne ning Dios ing balang katau agpang king keyang dapat, anti ating taung e patugut darapat mayap, magdulap ligaya, dangal, at bie alang angga. Ipagkalub na kareta ning Dios ing bie alang angga. Ding aliwang tau naman, mangaimut la, at tatanggian da ing matulid, at tutukyan da ing baluktot. Karela na ibungnus ning Dios ing keyang kasbu at kamua. Mika kasakitan at magsalbat karing taung darapat king marok, muna karing Judio, antimurin karing pagano. Dapot ipagkalub na ning Dios ing ligaya, dangal, at kapanayan karing sablang darapat king mayap, muna karing Judio, antimurin karing pagano. Uling e ya mangabiran ing Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, ablasanan me ing balang tau agpang king dapat na. Ginu, ablasanan me ing balang tau agpang king dapat na. Bukud mung ing Dios yang kakung ayasahan, ing kakung kaligtasan keya manibatan. Ya ing bukud kung talapamingwa at talapagligtas, ya ing kuta a kakung kambilan, inya e ku numanu balang ditman. Ginu, ablasanan me ing balang tau agpang king dapat na. Bukud mung ing Dios yang kakung ayasahan, ing kakung kapanayan keya manibatan. Ya mung bukud ing mamingwa at magligtas kanaku, ya ing kakung kuta a kakung kambilan, inya e ku numanu balang ditman. Ginu, ablasanan me ing balang tau agpang king dapat na. Ikayung kakung kabalen, manalig kayu sana keya king sablang panaun. Sabla yung kaligaligan keya idala yu, uling ya ing santungan tamu. Ginu, ablasanan me ing balang tau agpang king dapat na. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Ing Ginu ngana, makalunus kayu, ikayung Pariseo, ibabie yu king Dios ing kapulung dake na ning kekayung panyangkap, antimo ing paminta, bawang, at aliwa pang panyangkap a gule. Dapot kakalingwan yu ing hustisya at lugud ning Dios. Kailangan ing tuparan la reti, kabang e yu na la man kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunus kayu, ikayung Pariseo, uling buri yu lang luluklukan ding luklukan pandangal karing sinagoga, at buri yu ing pupugayan da kayu karing plasa. Makalunus kayu, uling mengari kayung kutkutan a alang tanda at daramusakan da ring tau king e ra balu. Sinabi ning metung karing talaturu ning batas, Maestro, pati kami insultuan mu king sasabian mung yan. Pekibat nang Jesus, makalunus kayu naman, ikayung talaturu ning batas, uling papusan yu karing tau ing mabayat a karga, a ikayu mismu e yu buring tagkilan ditak mu man, ban saupan yu la mu sanang mamusan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ro. Ro. Mimua ya ing Ginu, ne pu. E wari, potang ating mimua, agad ing kutang, "Ninanan ye," ngana, "ot kamua na?" Kutnan da kayu, "Ninanan ye?" Ay, aliwa pala ikayu. Ninanan de, ne pu. Ninanan de rening kekatamung bida keng ebanghelyu, timo rening Pariseo, timo rening talaturu ning batas. Kaluguran kung kapatad, balamu mu ing mua na ning Ginu, manyumpa ya. Pero mapnamu, keng kekatamung Kapampangan translation, ing ginamit da, "Makalunus na kayu," ngana. Kasi, in English, "Woe to you, Pharisees," ngana. "Woe to you, scribes," ngana. Balamu mu ating pamanyumpa. Pero masanting ing ginamit na ning kekatamung translator, "Makalunus na kayu." Balamu mu pu, ing sasabian na ning Ginu keni, "Sayang kayu, sayang kayu." Kalwalas na sana ning kekayung pangatau anting Pariseo, kalwalas na sana ning kekayung beluan anting talaturu ning batas. Potang kai, angga kayu mu keng good manners and right conduct," ngana. Balamu mu wari, o ining sasabian na ning Apung Ginu, makananu ing hustisya, makananu ya ing dangalan na ning tau, ya mas maulaga kesa ketang nanu ing dapat gawan, nanu ing e dapat gawan, ne pu, mas malalam pa kaniti. Mangari ya mu pu yan neng kai, lalu na nyang masalese ya pa pu ing panaun, ne, potang magbiahe ka mu. Kayakit me ing bus, papunta ya Ilocos, atlu ya sake. Nang sabian mu, "He, sayang ya, karagul na ning bus, karakal na asake, atlu ya rugu pasahero," nga mu. O kaya neng kai, keng metung a anak, pota mekisamsaman ya, dinan meng garapun. Ne, dagul ing garapun binye mu, ne pu. "O sige, kabit mu ngan keni, ikua mung candy," nga mu. Kauli-uli na keka, pitu lang candy reng atsu karen. Malaman na, makanyan mu, makanyan ya pa pu itang ala. "Ay, sayang ya ing lulanan mu, te, me rugu kitmuan," nga mu. Ngeni pung panaun ning pandemya, neng kai kaming pari, malulunus kami potang akit mi la reng mangaragul a pisamban. Akit mung makanyan, karagul a pisamban, ala ya rugung laman, ala yang tau. Mapna mu, atin tanang live streaming, dyang ala lu keng kilub ning pisamban, atsu la kareng pibale-bale ra, a bayung pisamban king makabayung panaun. Kaluguran kung kapatad, o ini mu waring sasabian na ning Apung Ginu karening Pariseo, "Makalunus kayu." Pero balamu mas masanting yang sabian, "Sayang kayu, ikayung Pariseo. Karagul yu potensyal, karagul yu sana malyaring ipagkalub para kareng tau ing hustisya, ing kayapan, ing kabanalan, ing ganaka." At ya mu namang sasabian ning Apung Ginu kekatamu, sana e tamu sayang. Itamu, mengari mung lulanan, pigkaluban na katang mangaragul ning Dios. Pekalwalas-walas na ing grasya na, ing kanwanan na king balang metung kekatamu. Sana potang i-dispense tamu ini, potang palwal tamu ini, e mu ditak-ditak, e mu dimut-dimut, e mu sana ditak mu ing alaman tamu karing kekatamung pusu, karing kekatang pangatau, pepanwanan at pigkalaman nang grasya ning Apung Ginu. Sana ing laman na mitmu yang ganaka. Sana ing laman na ning balang metung kekatamu mitmu yang kayapan. At ing sana potang ipalwal tamu iti, danasan da at tamasan da ding kekatamung kapatad ing grasya na at kanwanan ning Dios. Uling itamu, sana e na sabian ning Apung Ginung, "Sayang kayu." Nune, sana kekatamu, tiba-tiba ya ing Apung Ginu. Amen. Ing Ginung Dios, Dios da ring mapakumbaba, sikanan ding maina, santungan ding mipaimburisan, mitmung tiwala tang manalig kaya at ngatangan pung manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kapatad a liligaligan da at pasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan kang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kabalen a magdulap kapayapan at kalayan. Para karing dayuan king kekatang bansa, at para karing ulilang manintun tuknangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing malukang manintun katarungan. Para karing danupan a manintun pamangan. Para karing magkasakit king karelang pamaglakbe keti king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang sarili a ing bie bibilugan ne ning kasakitan, kapagsubukan, ligaya't tagumpe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi at Ginu ning banua, ituru mu keng maging malam karing para ming tau, at ibilang mu ke sana karing kekang pakamalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplalat ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi Miglalang, balikdan mu sanang mitmung ganaka reting ain a darala mi king kekang altar. Asamban da ka sa king espiritu at king katutuan, ipagkalub mu sa kekami ing kapakumbaban at kasalpantayanan, ban maging kalugud-lugud keka ing kekaming daraun. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yeng Ginu, Dios a mayupaya, mipnu yeng banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad yeng daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesu Kristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua neng kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye, at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka, at mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring Nuan a Apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagub ning Espiritu Santo, kekayung sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ing Ginu ngana, ing Espiritu a datang ibat king Ibpa, paligayan na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning talapagligtas, Esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. Ginung Dios, pasiknangan mu kami kapamilatan ning pamangan a ibat banua. Katmuan mu no man sana ring pusu mi king manunang lugud ning kekang Espiritu. Ding kalam a tinggap mi kaniting kasalukuyan a bie, tairan da na ke man sana king kalam ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka naman murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutukan, bering kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim pu. Ingat-ingat pu.